Karin! Ah, karin! Ba't kakanyan ka pa? Akin nga ito. O, tara na. Tara na. Bap, nu arni karin? Ano karin? Itang pipagsuliban karin. Ah, itang pipagsuliban. Makaneni mu. Diretso kung manyan. Managit kang kanto. Kanto na naman. Kaya managit kang kanto. Murba kanto, tas yabe na kanto. Managit kang, yan, makanyan ya, makanyan ya. Malati, pero malati ya ken, malati ya ken. Sige, diretso ku. Malati ya. Tara, tara. Pagsuliban. Basta karin. Sabi da, mas malati ya pa keni. Tabalu. Pero diretso tana mu. Diretso tayo yan. Ba, yun na naman keni, Bapa. Ba, sinabi. Ba, ito yun ako ken. Ba, ke ini tiru ko, di ba? Ako, ke ini tiru ko. Baka lang ba yun? Hindi na, joke ko ba keta. Kinakan yo. Kabagal yo ata. Siyempre, di ta kaya ba may mga liku-liku? Ah, may mga liko. Sabi mo kasi, liko-liko. Ah, liko-liko. Ali, kanto-kanto, ali liko-liko. Ah, kanto-kanto. Eh, ako liko, ang gulo ko eh. Ang gulo. Ah, sige. Tara, umpisa ta na. Umpisa nyo na eh. Oo. Magpakilala kayu pa, nga po kayo. Hoy, magpakilala ka ni Marta. Yaku? Tau ku. Ah, tau ka. Tau ka. O, wala, pilosopo ing apu. Yaku, mabilis apu. Dinan meng galang. Galang amo. Yaku pu i Nognog. Dinan meng galang. Yaku pu i Nognog. Ah, galang amo. Galang amo. Galang. Yan. Yan. Tara na, tara na, tara na. Sa tana, bata, tamu mabengi. Sige, saupan da kayu. Sige, tara na. Sige. Reni reng sulib. Turuan da ka manyulib. Kanyan na yu. Kanyan na yu mu, ha? Kaya, kaya pu yung manyan. Tuglugan nyo naman yan. Bata, get yu, lo. Isa kasi atin na ito, eh. Ano, get yu na, ne? Wa, sige. Sige. Ah. Game. Banat! So, ito, mga kapuso, yung sulib. Kung napanood nyo yung vlog natin, yung sa tulya, usually, mga ganito, tinatapon lang namin. Pero ngayon, ito yung vlog natin ngayon, kasama yung Saligoso. Ako, sa ala pa tang ikwa. Are, puru ing kekaming sulib. Sulib, kapuso. Balik ang kwa. Bibidyo me yata. Madagal, beni, pa na ka? Bibidyo me. Ah, solid, eh. Ayan, ating keni. Ano yun, eh, oh. Pu, tulya keni pu. Mga kasaligoso, anong sulib yung pinakamasarap? Sulib Arayat. Sulib Arayat. Ayan, white ang bag mo, sima mo yan. Ya, pinipira masaya ako tang ta. Ano, meron ka na ka? Lupa. Ikaw na muna, ken. Tatanan kita. Ba! Ala ku pa yatang akwa. Wala, tala rin. Tigro ko dahil. Ayan, ating lang ubing, ah. Ang kayo. Lala. Ano eh, mula nga mu ko. Kapalan na kang burak, eh. Ika ne, kakai mu. Ay, paano kayo? Yan, abot lulugod. Kasaligoso TV. Bahala na rin kumulta. Tutok mo, kuya. Babalo ko dakal ka. Kwa, Bap. Te, Bap, lon ta la, Bap. Mabila rin. Lo la, Bap. Ah, oo. Sa basta mu mamidyo, babayaran da ka, loko. Abe ta'y Kapuso, asin Binoy TV. Padam mu na pa ke ambi. Ito, ame. Halo-halo pa nitang sulib. Lon tayo, pade. Ayan, oh, papaki. Ayan, oh. Paki me karin, pade. Nyaman na yan, eh. Nyaman na. Nyaman na yan. Kalupa me. May puta ba na, eh? Ako na, bulsa ke, pota punan mu. Ali ya, malinis ya. Naputa ka, balu mu ta, sabang ko. Mga kapuso, huwag kalimutan yung channel nila, ha. Nasa description yung link ng channel nila. Pasuportahan din natin sila, mga kapuso. Ba, wala yata. Me, pantunan ya i apu mu, melumud ne. Ba, mekanyan ne i apu ku. Yan. Pota, melumud ne. Binatang niya yata, panyapukan ako. Ba, melumud ne, paano nakung panyapukan? Ikwa re na nga apu ku. Ba, tabalu ay. Wala siguro. Sumbung ta ka pa kayo pa kaya. Huli mo ko, loko. Lindu mu ka. Saligoso ka talaga, ne? Ay, wala na, pilosopo talaga yung anak ni apu nang kain ni Potpot. Uy, sabi mu nang apu mu, ah. Limasan ke buntuk pota. Ba, ala ka makanyan. Ya mu ya kutu. Sa ipamalitan talo ko, kan ngayon da. Pati mo gaon. Uy, dana, lalalamon. Ba, apu na ka mu itang matwa, loko. Apu na kayu mu itang matwa. Kabilis yo, ne. Kami, apu na kami nga apu ku. Loko. Tabalu keka. Ika kasi alang apu, eh. Mete ne i apu mu. Oh, pota na ita. May paputi aku ken. Ay, ayni apu mu pa. Ayni pantunan mu, ano? Ba, mekapilan na kayo? Ako, mekarakal na ku, oh. Ayni pantunan mu, apu. Yan, oh, pwede yan. Pwede na. Oo, pwede. Lagay mo yan. Lalaya talaga yan. Yan, okay naman to. Mekarakal na kayo? Eh, ali kami, miyakay na. Marunong kayo. Nakadaw pa eh. Lalakad. Marunong kayo. Mako pangakwa. Dahil ka, ikuha na na ka. Mapanik ko eh. Are. Nasaan na kamalan, mapanikwa. Ayun, pwede yan. Yan eh. Pwede yan, pwede yan. Oo, pwede yan. Ano na, lubang din eh. Pasan lo? Bro, kapa ka na ako. Niye pa ka? Yelo pa, kinay keni? Ha? Di pa kaya pinay kaya pamiraras ka na. Apa mu kay mama na yun eh? Ipapas ka kayo, ha. Kenu kayo na. Kenu lagi, ha. Wow. Saan balibad kaya pa ka? Remit yung suko. Ah, marakal la rin keni. Ayni, oh. Burak ya kanyang laman. Oh? Ah, marakal la rin keni, oh. Atin pa rin? Oo. Oo, dali mu. Dala me keni. Ay, karbon na ini, oh. Oh, ayan, oh. Ah, wo, takut na. Ali ba yan? Kabit me ne keni. Kabit me ne keni, kane. Kakai mu. Kami itong bulsa ne pa eh. Ala, kaya ito. Kita na, tagulo. Dagul yan. Me ne sa likod. Ka naman, sa likod mo na piniki, kaya po. O, ano mo? Ba, maglaban ya pa, oh. Ay, wo. Mga, kayo kong ulit na yun. Hindi ko. Mekarakal kayo? Hindi kayo po, ayan. Pare pa ako, ah. Maina kayo, bata. Ikala ko sa yapi, no? Ay, dana. Matwa ya pa, no? Balay ka na mo. Ay, tilapia ini, wo. Ay, kagalo nyo. Ini ang gano, argumeros. Ito, biyo. Tabastan yung galo. Mapig, makipag collab tamu kayang, ay, ini, wo. Biro Jimmy. Puso. Apuso. May tawari puso. Malo ko na puso. Magandang kosa, oh. Ano na? Tinatambayan sa nalagyan ng bahay. Ayun, kain tayo. Gagalawan ta, ha. Ati, atin. Ay, ating asan. Ating asan. Ating asan. Mangalati la reng asan. Kalakalale pota, mayugse la pa. Mese ku batok. Baba, wala talaga. Bap! Ati Shokoy ne. Ati Shokoy. Nanito. Ati ya, mag-Shokoy. Minira la deng kiyang... Hindi ka mag... Eh, Saligosu. Shokoy. Asan ya ta ito? Dugo na. Wapin. Kaya ta pinason, ata musa karin. Kaya ita, nang off kanina. Janitor? Janitor fish. Masakit iya yun. Masakit ito. Ali, sige, diretso. Matapang ku eh. Diretso, diretso, diretso. Saligosu ka na eh. Saligosu tamu kasi. Saligosu tamu. Diretso, diretso. Magsaligosu yan naman nga, sir. E yu pu kakalingwan ne, ing katamu ka Saligosu. Kaya nga na ako yata itong crocodile. Narito. Oscar, kalanak keni. Ay, abe la reng anak. Ikayu, anak kayu. Pinapo ka niyan. Hindi na yung kulit ko. Marunung ko karin dyan pu, pakanan da ka sulib. Ala na. Ala na la ren. Pakanan da kayu. Wala ka tipira na kinipot. Akal ka lumeke? Wa, ating keni. Malapit ya mu. Di maratiya mo. Ay naman yun. Laya. Kani, kakay mo? Sa atin ni. Ala na pa keni. Yun. Ayan o. Ayan o. Yun. Oh, yun. O, manulok. Gusto ko nga lang, Bri. Dana, mepagal la ata, ala na talaga. Wa, ta maglutu tang kalawa. Wala kasi. Wala na ako. Wa, paglutu ta la, iba ta adobung kalawa. Keni kaya la? Ini nga mati no mo diyan, ano ba? Ini nga mati no pin, eh. Dito, ulo siya. Dito, ay, kapilan na. Malagu keni Mang Urenti. Ati tamu Mang Urenti, tauli. Ati ka, Diyos, wala, jo. Assuming na ka naman. Ay, kay. Ay. Bebet, Bebet. Ano yun, ni Bet, Bent? Bentot. Ali, Bentot. Ano? Berdok. Ay, wa, Berto. Berdoko. Ay, wa. Ay, Berto. Ay, ya, Pedro. Ari ren. Martinez. Fernandez. Ali, Jojo. Jojo Binay. Dimaculangan. Dimaculangan. Junior. Baba na ko, magtampu ya pu ing kayu. Magtampu ya pu. Oh, labi, Saligosu. Lumud ku na yata ken. Ay, tilapia. Ikatula. Oh. Ade. Yapin no. Animal kayu. Ayun o. Pwede ni. Tilapia. Doon niya. Tulya. Ay, tulyi. Tulya. Damo, animal ka. Yaw, biasa ba kas, pero bolang ka. Aray, kapanas, ne? Aray. Aray, panas. Tiga la panas, inggana ku. Ari, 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 ari. Ari, ito. Swimming pool. Abi joya. Abi joya. Ba't may nabot na sa kuya. Tulya. Oh, wa, ating ken, panay tulya kung dito mo. Nang pu. Oy, mamaari ni, apo, maari ni, oh. Oy, reta mag-vlog. Reta magkain niya. Oy, mag-vlog ka. Ala na talaga ren eh. Ay. Sunod tamu, patagirin. Ay, ini, idana, adwa la, karanda. Adwa la, oh. Ilapit me keni, oh. Galing na nga pu, ya. Mayakwa lang, eh. Oh, kareni, oh. Pilian mu na mo. Ito pala, ne. Para kada pu. Ali, pwedi naman siguru yabe king kayi den. Ide king sulib. Pwedi la ren. Baba na. Pwedi la, basta ikaw ing mangan. Paano ko? Uy, kami mga, dana pa kami. Dana pa kami, Saligosu. Ya mu na ata manesi. Na? Kaya yo. Ba, kamu na. Ali, masanting la ring lutu king outdoor. Subi me na kekaya. Yung makeles. Dana, ining abe mu, ay. Itu pala keni ing abe mu, ne. Itu keni mu, kaya abe ka. Salito, tada ni. Inaklak mu eh, ot. Ano misyon aku? Dana, mga kabe, tayo may pareng Benny Maru keni. Ala ya si Benny Maru eh. Wapin, dana. Inakla ka. Babai ya yata ing animal eh. Kaya pala kabangin eh. Ano? Yung siya, eh, dana pa, yung ni mausi. Ano mo? Opa. Yan ka magpapasig king vlog tamu. Dana, ati tamung diskanto. Ano? Ano nyo? Sample ku. Dami nga pala. Anu, maragul ya? Ay, wa. Ay, wa. Mare nila, oh. Dana pala, puki. Puki ya ata yan eh. Dana, mate ya kanina. Kanan tayo bukas niya eh. Ay, mate yan. Manyaman la kayi ren. Sisig. Dami, makanya la pu deng kayi tulya. Makanya la. Makanya la. Uda ka lagi ko. Ala, mete ne ya kanyan. Mete ne. Pagsambutan. Nyaman na. Nyaman ya? Nyaman ya? Nyaman. Takman ke mu ing metung. Tikman mi. Nyaman na. Man, man. Apoy tapang. Man, man. Ha! Uy, man, man. Isa pa na. Pwedi mu nang i-cut ka dyan. Cut mu ne. Lutu ta la, boss, net na. Nanu den eh? Nanu mu ku? Apo. Oh, lutu good. Ta la ren. Anu, ta la lutu den? Mare ni. O, di ba? Mekwa ta na la. Tas wakan ta la pa king danum. Tas kinabukasan, lutu tayo. Lutu tayo. Ah, mas mali kanita, part two. Part two. Part two. Mali kayu. Mali kayu. Mali. Dapat kaya kwa ta ken. Ugse ta la keta. Ay, damo, eh, mepagal, mepagal tamu ken. Mepagal tamu mu. Tara na, muli ta na. Tara. Muli ta na, bukas naman. Tumano tapak eh.